Sahabat YKB, senang kotong bisa ketemu lai dalam acara Mari Kasegar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Sebelumnya, mari kotong mohon pimpinan Tuhan. Bapa, terima kasih untuk kesempatan yang Tuhan kasi kotong untuk merenungkan firman bersama-sama. Tuhan, tolong pimpin supaya kotong bisa mengerti firman Tuhan dan kotong bisa iko Tuhan pu mau. Dalam nama Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Basaudara yang terkasih, renungan ini hari kotong ambil dari buku renungan Wasiat Kekal yang berjudul Talalu Senang, berdasarkan pada kitab Ester 9 ayat 1 sampai 5 dan ayat 18 sampai ayat 23. Ayat 22 akan jadi inti kotong pu renungan yang bilang begini: Te dua hari tu orang Yahudi aman dari dong pung musuh. Andia dong diwajibkan bikin dong pung hari-hari jadi hari perjamuan dan sukacita, serta mesti bakirim makanan ka satu deng satu, ju kasi barang sang orang miskin dong. Basaudara terkasih, euforia tu sama dengan rasa talalu senang. Rasa senang tu bisa jadi karna ada hal yang su kotong tunggu dari dolo dan akhirnya sampe terjadi skarang. Atau bisa ju karna ada satu hal yang sonde mungkin terjadi, takuju jadi. Tapi, talalu senang juga bisa bikin kelakuan son bae. Bisa bikin perkara, ais itu jadi baperang. Nah, saat Raja Mordekai pung kuasa su terlalu besar pada waktu itu, akhirnya orang Yahudi talapas dari dong pung rasa penau karna dong pung musuh yang selama ini coba kas mati dong. Tapi sekarang dong aman oleh karena perlindungan dari Raja Mordekai. Memang ada perkara di beberapa tampa, tetapi sebenarnya itu karena buah dari hasil beken jahat di orang laen ju. Nah, dia pung inti tu pas dong mau rayakan kemenangan di bulan Adar. Nah, peristiwa itu dong bikin sesuatu yang talalu bagus karna dong bukan beken bakalai atau buat perang, tapi dong semua coba rubah itu hari jadi hari makan pesta. Dong semua baantar makanan satu deng satu deng kas tunju ame dong pung paduli pi orang miskin. Nah, itu waktu pas ada undang-undang Raja Ahasweros. Dong talalu senang di banya tampa, tapi euforia tu dong redam dengan sepakat bersama beken perjamuan dalam wujud yang lebih nyata, yakni babagi kasih seorang dengan laen, bahkan babagi kasih deng sesama yang miskin. Nah, basaudara terkasih, kotong boleh senang karna satu hal, boleh. Tapi jang sampe kotong pung senang tu berdampak negatif kasi orang laen. Senang yang betul tu dorong kotong lewat tindakan yang nyata, babagi kasih deng orang laen. Senang tu berkat, makanya kotong ju musti jadi berkat kasi orang laen. Amin. Mari kotong berdoa. Bapa, terima kasih karna kotong su renungkan firman Tuhan. Tuhan, tolong supaya kotong bisa paham betul firman Tuhan dan bisa melakukannya. Biarlah kotong semua jadi berkat di tengah-tengah kehidupan kotong semua. Dalam nama Tuhan Yesus, kotong berdoa. Amin. Sahabat-sahabat YKB, kotong su dengar ini renungan. Kalo sahabat-sahabat dapat berkat dari firman ini, jangan lupa like, subscribe, dan bagikan pi orang laen. Karna dengan begitu sahabat-sahabat su ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil bersama YKB. Tuhan Yesus berkati kotong semua. Shalom.